Isul ittama umciwar d umraray inger tmizar n umaḍal bar ad ssufɣen zg tmukrisin n imenɣan g tidir. Ayad g isul ittama umsxlud imenɣan inger lɛesker n Lɛiraq d imsellḥen. As ssirneɣ d lɛerḍ amezwaru n lfilm Wadaɛan Karmin i umsufeɣ Muḥemmed Amin Ben Ɛemrawi d winna yessawalen ɣef lqist n ict n terbat itɛicen g tmara d mkerḍul g iseggasen n ssebɛinat. Mreḥba yes-wen a lmertḍin. Mmuten careḍ n midden, iturs 30, iǧ tesɛa zzig-sen ɣur-s tatturs iceqqan g lkṣida ijran tifawt n wass-a deg ubrid izdin inger Rrbaḍ d Sla g lǧamaɛa Ḥṣin, iṭfuren i Sala Lǧadida. Ad nissin ugar d Ɛebderraḥim Isra. Tifawt n wass-a deg tɣiwant n Ḥṣin deg ubrid izdin inger Rrbaḍ d Sla, iweqɛa yan ungas deg tinɣa n kraḍ, turs n 30 yan, ayad ḍḍart umnaggar n lkamiyyu ameẓyan d dar lblaka n berra d ṭṭubis da d-yusin wid ay ixeddmen. مشكل ديك الصباح هذا كار ديال الطوبيس ديال Technopolis، هاز الخدامة ديال Technopolis. واحد السيد واش كان الخارج وخرج عليه لتما، خرج عنده لتما. Iffuɣ s isɣin ma qqaren. Wid ay tursen tyasayen s sbiṭar n Sla d sbiṭar n Bni Sina, ɣef ad ttiɛalajen, d mkan nnan iṭbiben mas kra da illan iga d lḥala igan xaṭira. كانوا فيها ثلاثة الحالات خطيرة جدا استقبلناهم على مستوى الإنعاش. Kecmen ɣer 10 d lḥalat ami icqa lḥal, nessekcem-hen ɣer wansa n lɛamaliyat lmustɛjalat. Yat lḥala nessekcem-tt s ddref, idɣ tujraḥ yixef-nnes. Snat lḥalat yaḍnin nessekcem-hen ɣer linɛac ljiraḥi ṭṭibbi, afad ad cemmlen ujjuy-nsen. D xemsa lḥalat yaḍnin nuzn-hen ɣer lmustɛjalat, ttursten i tseggiwin-nsen d idɣaren yaḍnin ixulfen i ṣṣaḥt-nsen. رضوض على مستوى الأطراف وجروح، ورضوض على مستوى البطن. Yan urezzu itturẓam afad ad yettwassen ma yessekren angas-ad, mkan da tɣama tazzla d lintibah d uwrili n dwan uddem lweqt n ṣṣugan seg tɣawsiwin day ttsebbaben g ingasen. Yesɣim ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis iḍelli ttlata imensi ɣef ccaraf n tenbgiwt-nnes ssayda Fiona Woolf, Lord lɛumda n lḥay lmali g London. Imensi-yad imeqquren ɣer-s ssafira n Lmeɣrib g tgeldit yemmun Lalla Jumala d ssayid Yasir Zznagi, amciwer n ṣaḥib lǧalala, d lwzir n lumuṛ n berra d umɛawan ssayid Ṣalaḥ Ddin Mezwar, d takswat n Littiḥad Lɛam n Muqawalat n Lmeɣrib ssayida Meryem Ben Ṣaleḥ Ceqrun. Amkin ḥaḍren i lmsibt-ad cayga n lwuzara seg tenbaḍt d inabdaden aḍnin n tmazirt-nneɣ. Amkin ad tekka ass-a ssayda Fiona Woolf, Lord lɛumda n lḥay lmali g London, tekka lbursa n Ddar Lbiḍa, tawada-ad nna d-yusan g iger n ticurka i tesmun Lmeɣrib d Briṭanya g iger n tsebbabt d idrimen d tadmsa. Ad nissin ugar d Ɛebderraḥim Isra. S tɣuri da tesker ssafira n Lmeɣrib g Briṭanya Lalla Jumana Lɛalawi i lwafd abriṭani, tesker-d lɛumda n udrim n tewriwin ssayda Fiona Woolf yat twada s lbursa n Taddart Tumlilt. Tawada-ad tga yat lmsibt dag mnaggaren ayt idrimen imeɣrabin d imeddukkal-nsen ibriṭaniyen, afad ad beddan f mkan-nna s mumkin ad nemman amyawaẓ inger timizar-nsen g igrad n udrim d tdmsa. Le Royaume du Maroc et le Royaume-Uni maintiennent une relation diplomatique, politique, et que... Inger tgeldit tameɣrabit d tgeldit n Briṭanya llant tzdayt tadiplumasit, tzdayt g iger n tdmsa d tsertit. D ixṣa lbursa n Taddart Tumlilt d tin London ad sfaydent seg-sent. هذه العلاقات بشراكة تتيح تطورا متبادلا. Avec un accord économique. Tous les opérateurs financiers. Kullu wid da ittawin g igrad n udrimen g London d Lmeɣrib nnan mas ixṣa ad yili umyawaẓ inger-atsen afad ad nemman tawri g udrimen g Lmeɣrib d tmizar n Ifriqya yaḍnin. L'Afrique du Nord, de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique centrale. Ssayda Fiona Woolf, ɛumda n udrim n tewriwin g London, tis snat timɣarin ay iraḥ lmanṣib-ad ḍḍart ma yettwasker aseggas n 1189. Tesker yat twada i tyumun lmuqawalat n Lmeɣrib dag tnna mas ixṣa ad yili yat tzdayt d wamun inger lmuqawilin n Lmeɣrib d win London g igrad n udrimen. You have in Morocco skills and knowledge of the African continent, particularly Franco- Llan darun g Lmeɣrib caygan n tɣawsiwin istawhmanin, acku iga lbab n Ifriqya d igan abaraz n uzzizel d usnifel, igan tsebbabt inger Briṭanya d Lmeɣrib d tmizar n Ifriqya. Il y a des mécanismes. Ar nexdem ad nsker yan umyawaẓ inger-aɣ d Briṭanya, d igan yat sg ddwal da dar tadmsa iṣḥan, lḥay n udrim n tewriwin g London, dag tlakt n umeɣran s Fiona Woolf, iga amezgaru g umaḍal d usekra deg usnifel n udrimen. Asnifel g iger n tsebbabt inger Lmeɣrib d Briṭanya izuyd deg useggasen-ad imgura, mkan-nna isul ur ta yuḍ limkaniyat da illan dar tmizar-ad. Tturẓmen ass-a d larebɛa g Rrbaḍ tiwriwin n umgraw n tejmaɛt tanammurt ittukelfen s uɛeddul n lanḍima n ttaqaɛud. Agraw-a deg mi iwekked uxatar n tenbaḍt ssayid Ɛebdelilah Ben Kiran mas lmenḍuma n ttaqaɛud g tmazirt-nneɣ tiweḍ ɣer ict lḥalt ur iḥlin, d tenna yessalzamen ad ttugent tsurrifin d iḍeblan n uɛeddul n ttaqaɛud s zzerb. Ad nissin ugar g tewriqt n Salwa Lemqeddem. Ṣṣenduq n ttaqaɛud mara ur yettwaɛder ci ur yettɣimi, u zi ssa i yijjen 7 iseggusa ad ibedd txaruṣt n yinni mi ɣa yeǧǧa ritiru. Manaya twekked-it lḥukuma g unegraw n tarbiḥt tanamurt n uɛder n ttaqaɛud, u tsemmer rxezrat-nnes n mux ɣa yiri uɛder iɣadeg. لإنقاذ صندوق يوجد في وضعية Ma nsefret ṣṣenduq n ttaqaɛud iǧan g ijjen lḥalat n tenɛacin taɛeffant, itxeṣṣa ad narzu ad nbedder iseggusa mi xef iteṭṭef utarras ttaqaɛud, ɛawed txaruṣt ad tiri ɛla ḥsab acḥar ki carken lmuweḍḍafin s tenɛacin. S txusi n Ṛebbi ad naweḍ ɣer ca umsufuɣ, u yinni ixeddmen itxeṣṣa akid-neɣ ṣebren ad xsen. أن يراجع، ولكن إن شاء الله الرحمن الرحيم بطريقة رفيقة يتحملها المواطن من جهة، ومن جهة أخرى يتقبلها. Awar-as nṭenna s yinni isawaren s yisem n yinni ixeddmen, ziɣ sɣasmunen awar-nsen axsaren. إذا كان اليوم كل Mara ruxa kulha itxezzar ɣer lḥalat n ṣṣenduq n ttaqaɛud, neccin nettwekkad nxes ad din yiri uɛder, maca ur itiri ci x uɛrur n yinni ixeddmen. لهذا الصندوق، لكن مرة أخرى ليس على حساب الموظفين والموظفات. Anegraw-a siwren deg-s x min itxeṣṣan ad yiri ma ad yettwaɛder ṣṣenduq n ttaqaɛud, ad fekken imxumbaren n tenɛacin mi g iǧǧa. Maca ur siwren ci x min t-issiwḍen ɣer lḥalat mi g iǧǧa. G ubrid n yizdugen ittsmunan Lmeɣrib d Lkungu Tadimuqraṭit, imsawal ass-a ṛṛayis n Lmejlis Lmustacarin Ssayid Muḥemmed Ccix Biyadillah, ayed ṛṛayis n Lmejlis n Ccuyux n tmazirt n Lkungu Tadimuqraṭit, Ssayid Léon Kengo wa Dondo, nna iteggin ayed jmaɛt n iberlamaniyin tawada i Lmeɣrib, g mḍakaren d-isan s sin xef yizdugen iẓiln nna ittsmunan timizar-ad s snat. Amkin imejmaɛ ayed uxatar n useqqim n imɣaren n teqbilin Ssayid Léon Kengo wa Dondo, Ssayid Muḥemmed Yatim, am nnayb amezwaru n ṛṛayis n Lmejlis n Nnuwwab, gerzan g umḍakar-ad g iberdan n uṣerṣu n umɛawan d uṣḥu n yizdugen n tmizar-ad s snat g iger n tsertit d tadmsa d tussna d lberlaman. Amkin temsawal akid-s lewzirt ittuntadaben ɣer lewzir n lumur n berra d umɛawan, Ssayida Mbarka Buɛida, g mran awal xef iberdan n usiliy g waddur n yizdugen iḥlan ittsmunan Lmeɣrib d Lkungu Tadimuqraṭit. Ittusfal ass-a g Jedda twiriwin n twala tis 41 i Lmejlis n Lwuzara n Lumur n Berra i tmizar leɛḍa g tsentut n umɛawan islami. Ddaw n tmatart, isticraf i yigran n umɛawan islami, g itmettal Lmeɣrib g twala-ad lewzir n lumur n berra d umɛawan n tmazirt-nneɣ Ssayid Ṣalaḥ Ddin Meẓwar. Ḍeqqen ad mraran rruasa n tmizar leɛḍa g tsentut n ttaɛawun islami g twala-ad ɣa itamman xef teɣzi n sin wussan g mi ittamu ṛṛayis n Falasṭin Meḥmud Ɛebbas, ad mḍakaren xef cigan n lumur g idis n tteqrir xef lḥalt n umaḍal islami d imaynuten ineggura nna tissin temnaḍt n uneqqer n wammas s ɣa yeffeɣ umegraw-ad. Ad nmutti ɣer tmazirt n Lɛiraq, g mi isul ittusamma umciwar d umrara n ṛṛay inger Mirikan d Iran d Ssaɛudiya, g lweqt g mi temḍakar Turkiya ayed Naṭu, bar ad tessufeɣ Lɛiraq zeg tmukrist n imenɣan g mi tettidir. Ayad g isul itamma umsexlud n imenɣan inger lɛesker n Lɛiraq d imsellḥen. Ugar d Zaynab Lajbali. Di Lɛiraq, qa iwḍen ass-a can imsellḥen ṭṭfen lmiṣfat n nnifṭ Biji iǧan g zermeḍ n lɣerb n Tikrit di lmuḥafaḍa n Ṣalaḥ Ddin, rami mcubucen ak lɛesker n tmurt, u g ssibbat n manaya mmuten can iwdan, u mamec izmen nniḍen u msaren aṭas n tixsura, u mamec sbedden lintaj n nnifṭ di lmiṣfat-nni i yettwaḥsab d lmiṣfat tameqqrant iǧan di Lɛiraq. U lebda u g ssibbat n umxumber-a qa ṭṭfen imsellḥen-nni ktar zi 18 zi lɛesker n tmurt di lmiṣfat-nni di lweqt i tuɣa sekken lɛesker can ṣṣawarix. U mamec mcubucen imsellḥen seg tarbiḥt n ddawla lislamiyya di Lɛiraq d bilad Ccam ak lquwat n lbecmerka lkurdiyya di lmuḥafaḍa n Kerkuk, i qa ɛad ṭṭfen lquwat n lbecmerka zermeḍ-nnes. U mamec ṭṭfen lquwat n lbecmerka aṭas n imucan nniḍen i arewren zzaysen lɛesker n Lɛiraq. U di lweqt i tarzu tarbiḥt n ddawla lislamiyya di Lɛiraq d bilad Ccam, i yeṭṭfen aṭas n imucan di Lɛiraq, ma ad taweḍ ɣa Beɣdad, qa ɛad tanbaḍt n Lɛiraq traja ma ad imarni lɛadad n lmutaṭawwiɛin i ɣa yeṭṭfen ssraḥ, u ad mcubcen ak imsellḥen-nni, mani iwweḍ lɛadad n lmutaṭawwiɛin ɣa ktar zi 1000000 n yijjen g umalas i iɛdun. Ineɣmisen aḍnin n tmizar n umaḍal niwi-tenit zeg tmizar n Falasṭin, Maṣer, Nijirya, Iṭalya, ad nɛid ɣer Zaynab Lajbali. Wekkden ass-a can imḍebbren di lbaladiyya n Isṛayil di Lquds, billa lbaladiyya qa teqber ma ad ttwabnan 172 n tudrin di lmustawṭana Har Ḥuma iǧan zzat i Lquds Ccerqiyya lmuḥtalla, u qa ittas-d manaya di lweqt i ṭṭfen lɛesker n Isṛayil ktar zi 50 n Ifilisṭiniyen, i tuɣa ssufɣen-ten zi lḥebs qber g iyar n umsefaq n ttabadul n imeḥbas n useggas 2011. Qa imsar manaya rami ttwaxḍfen tlata n Isṛayiliyen di ḍḍeffa lɣerbiyya lmuḥtalla g ussan iɛdun. Tessufeɣ ass-a rfusina n ljinayat n Miṣr lḥukm s liɛdam i 12 n yijjen zeg yinni iḍfaren Muḥemmed Mursi i tuɣa d qber ameqqran n tmurt. Qa ssiwḍen ass-a lawraq-nsen ɣer lmufti n ljumhuriya, wani ma ttahmen-ten billa qa nɣin Nabil Farraj, lliwa g tneɣlaft n ddaxiliya, d can ipulisen nniḍen. Di Nijirya mmuten 21 n yiwdan u mamec izmen ktar zi 27 nniḍen rami idduqqez ijjen wammas di Damaturu g zermeḍ n Nijirya, mani tuɣa ḍḍafaren Inijiriyen lmubarat jar Lbrazil d Lmiksik g iyar n Kas Lɛalam. U qa imsar umxumber-a rami tedduqqez ijjen rbumba zzat i wammas-nni. Di Iṭalya, qa ipulisen tteggen tizemmar temɣar ḥenjama ad ṭṭfen tarbiḥt n lmafya, mani carken ass-a ktar zi 100 n ipulisen g lɛamaliya i s ssibbat-nnes ṭṭfen ktar zi 17 n yijjen zeg lmafya ixeddmen di druga di temdint n Palermo. Ad nɛid ɣer ineɣmisen n tmazirt-nneɣ. Teɛlem lwizara n uterbi anamur d uselmed n leḥrif mas ddan ad ttmucint tyafutin neɣd nnatayij n lemtiḥan anamur n lbakalurya n twala n yunyu 2014. Ad ttmucint ass n larebɛa 25 yunyu. Amkin d-iwi lbalaɣ n lwizara mas kul imḥḍar imreccḥen nna izrin lemtiḥan anamur n lbakalurya ad ɣin ad isin nnatija-nsen zeg ssaɛt 10 n tifawt n wass n larebɛa 25 yunyu 2014 xef ubrid n lmewqeɛ aliktṛuni taalim.ma. Zeg ineɣmisen aḍnin n tmazirt-nneɣ, tessufeɣ tmesmunt n udrez Lḥasan Ben Jalal araw n inelmaden n tinmel Musa Ben Nuṣir, tessufeɣ-iten ɣer temdint n Ddar Lbiḍa d Lmuḥemmadiya, afad ad shunfan zeg leqrayt, ssaran, fewjen, annayen ansiwen nna ur ǧǧin raɛan g tudert-nsen, dak ad ffɣen zeg uṭṭurf zeg ttɛicen. Ad nissin ugar d Nadia Ḥsisu. Ḍar tizi n usujed d uzerruy n lemtiḥanat, tessi tmesmunt n udrez n Lḥsen Ben Ujalal tiya n umuddu n usari i lfayt n imḥḍaren n tinmel n Musa Ben Nuṣir, afad ad tswenfu ɣif-sen d ad hen-tessufeɣ zi uṭerref nni da ttidiren. Arya izay isferḥen yul lɛada d lwacun. Ur ǧǧin annayn lebḥer. Ur llan deg-sen ula ur ǧǧin zrin Fas. Awḍen da Lmuḥemmadiya, awḍen da Ddar Lbiḍa, ad annayn lebḥer. Ad ddun ɣer yiwen l'hôtel n 4 nnujum, ččan deg-s, swan deg-s, leɛben deg-s, yawi-asen ad tferrjen. Ahil ixulfen n twada ddeɣ zrin dis icirran-ad tizi iɣudan, lahan inir-asen d wakd iselmaden-nsen, tturin iskecmen lefraḥit taxatart deg wulawen-nsen. Nečča, nɛum di lebḥer, nberreɛ, la piscine, nnacaṭ u hadi. Ma tcekkarit, la tcekker gaɛ, gaɛ, gaɛ ayenna g nxiyyem. Ur ttun ad zrin twuriyat n lxir bla ttikkin cawahid n tteqdir i midden iɛawnen s txatart d tmeẓyant, afad ad ssufɣen icirran-ad imeẓyan, d ad sfissen ɣif-sen tizi iceqqan nna da ttidiren. Tasurift ddeɣ yukt inir tsurifin teggent tmesmunin cayyan i temnaḍin iɛerqen xef wammas. Zeg ineɣmisen yaḍnin n tmazirt-nneɣ, ittusfal g temdint n Ddar Lbiḍa ugdud n taḍsa i kul midden, neɣ d ابتسامة للجميع, d winna iddan ad ittama zeg 17 ar 21 zeg uyur-ad n yunyu ɣif-nneɣ illan, d winna iddan ad issin ticurka n cigan inaẓuren, am unaẓur Muskir d inaẓuren d terbiɛin yaḍnin n izlan, n taḍsa d uryil. Ad nissin ugar d Ṣalaḥ Bula. S twellafin-ad ngan ga tmessḍṣatin d umessḍṣa Swalḥ, tiwellafin n uḥwac as irẓem ulmuqqar n taḍsa tiɣawsiwin-nnes g tsutelt-nnes tis kraṭ ɣ temdint n Ddar Lbiḍa. مهرجان ابتسامة للجميع جاء باش Almuqqar n taḍsa i kuyan yucka-d afad ad ikf taḍsa i imezdaɣ n temdint n Ddar Lbiḍa ɣ ma igan semmus wussan. Ɣ useggwas-ad nucka-d s yan lbernamaj immerksen, nawi-d inaẓuren lli iɛezzan ɣer dar lmɣarba. Ɣ ma iẓlin s uẓawan ameɣribi ula d timessḍṣatin, afad ad tnuwweɛ tasutelt-ad tis kraṭ. كذلك راه على التنوع في الدورة الثالثة. Donc, lli mmaggar unaẓur n Derb Sselṭan Saɛid Muskir d ugdud-nnes ɣ temdint n Ddar Lbiḍa, lli issmussen iwiz-ad, lli mu d iḥaḍer ugdud-nnes, lli d issittirir n urar-nnes. Nekki ferḥeɣ bahra lliɣ illa ulmuqqar-ad n taḍsa, lli n ur yaggugen f usuk-nneɣ. Ferḥeɣ bahra lliɣ tella tsutelt-ad tis kraṭ, lliɣ yi-d ɣran. Ar as tmennaɣ a idaw, ilint tsutltin ɣ ma d yuckan, acku nḥtajja unaw-ad n ulmuqqar, acku ar gis ntniggir d ugdud-nneɣ, slawan akk midden n usuk-nneɣ lli ɣ nlul nmqur gis. Sul ukan illa ulmuggar n taḍsa lli ɣ immerks uẓawan n inaẓuren d uḥwac, twellafin n rrekz, lli bdan iḍgam ar ass n ssebt-ad d yuckan. Tsɣim tmesmunt n umsawaḍ n twellafin s umyawas ayd lmerkez asinima'i ameɣrabi d ticurka ayd tmesmunt tameɣrabit n urezzu d umsbeddal n tussniwin deg Sala d lmejlis n temdint n Rrbaḍ. Sɣimen ad sfesren lɛerḍ amezwaru n lfilm وداعا كارمن i umsufeɣ Muḥemmed Amin Benɛemrawi, d winna issawalen xef lqist n ict n terbat nna iɛicen deg tmara d umkerḍul d tssen cigan n tmukras deg tudert-nnes deg iseggasen n ssebɛinat. Ad nissin ugar d Nadya Ḥsisu, Riḍa Lbrahimi. Isti yan umsufeɣ Muḥemmed Amin Benɛemrawi tamdint n Rrbaḍ i usefser amezwaru n usaru-nnes وداعا كارمن. Asaru ittsawalen xef tizi iceqqan nna kkan da ttidiren imeɣrabiyen iseggasen n ssebɛinat d tezdayin n tayri d umyawas nna kkant inir imeɣrabiyen d isbalyuniyen. Tɛawed x lqiṣṣa n ijj uḥenjir d ameẓyan, yemmas tuyur ɣer lxarij, yemserqa ak Carmen tuɣa txeddem di ciné. U xaṣṣatan ciné, imeẓẓuɣen tuɣa ijjen di lweqt-nni. U lqiṣṣa tiri di 75, lweqt-nni tuɣa din aṭṭas n ṣṣdaɛ jar Lmeɣrib d Spanya x Ṣṣeḥra. I teḍṭer Carmen a tedwer, u aḥenjir-a ameẓyan itweddeɛ-itt s ṭṭariqa-nnes. Ar tɣima tayri yukt inir tɣawsiwin i d ismunen inir midden g kul umaḍal, d uyad xef d ttiḍhir i tezdayin nna kkant inir Carmen tasbalyunit d usmun-nnes ameɣrabi. Ini-as xamit. Que me hables en español, hola. Ttmenniɣ annahu lfilm-a ad yiri yuyasen cwayt n uxarreṣ, ad xarṣen mliḥ, maḥend ax ssiɣen tifawin-nni. Kta ma ḥedren ccin isahmen di lfilm-a, ad ssnen min ijja lfilm-a wanita di tungit, deg uxarreṣ, deg iwdan iḍafan ciné di Lmeɣrib. Adiós Carmen, tirmit tamaynut g iger n ssinima tamaziɣt, i tssen iseggasen-ad imeggura yan umutti axatar. Tirmit iẓiln nna tedda tekcem ɣer iger n ssinima tameɣrabit s lɛam, s umata tamaziɣt. Suln ussamman inmuqqar n twala tis 20 n Kas Lɛalam g Lbrazil. G terna terbiɛt n Hulanda terbiɛt n Ustralya s craḍ lahdaf ɣer sin n terbiɛt n Ustralya. Ayad g mi turar dɣi terbiɛt n Spanya ayd Cili. Cili nna irnan dɣi g ccawṭ amezwaru s iǧ lhadaf ɣer amya n terbiɛt n Spanya. G ddan ad ḍfaren imɛcaqen n tkurt n uḍar ayd 11 n yiḍ n wass-ad anmuqqar ɣa ismun terbiɛt n Lkamirun d tin Krwatya. S uyad a niweḍ ɣer tgira n ineɣmisen n tedeggwat n wass-ad. Ad tḍfarem lḥalt n ujenna d Ṣalaḥ Bula. Nuǧa-kum g ulman d lehna, al askka s Rebbi. Bernamaj 30 wass, 30 lfurṣa. Bernamaj n Remḍan, da awen-d ittaddu useggwas. Yimci la kun issiwiḍ ɣer tizi n liman. Iferz-awen iberdan n lxir, iferz-awen yimci-nna timezwura txi ɛezza. Ad ur ttuyat, aytma d istma, zzwin-ax letnin.